Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Iguaraya Estéreo 93.5 FM en Manaure. Porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwairua müin jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyale sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, viernes'uluwai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. La EPS indígena Anas Wayuu te invita al Simposio de Salud Materno-Infantil con Enfoque Intercultural, un evento académico gratuito que reúne el talento humano en salud. Serán dos días para aprender, dialogar y fortalecer juntos el cuidado de la vida desde una visión integral y respetuosa por nuestra cultura. Te invitamos este 4 y 5 de septiembre en el auditorio del Centro Cultural Glicerio Tomás Pana del municipio de Uribia. Participa, comparte saberes y súmate a esta apuesta por el bienestar de nuestras madres, niños y niñas. Unidos por la vida, Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSIkat Anas Wayuu, eenajirü jia jüpüla wane yootoo müle'usü soo'opünaa tü kachonwaakat. Naa otta noo'opünaa na tepichikanairua sukuaippamaajatü wayuu otta sukuaippa alijuna. Eeinjatü tü yootookot, chainjatü sulu'u tü outkajaaleekat tü yooteekat, Auditorio Centro Cultural Glicerio Tomás Pana, chaa sulu'u Ichipki, Uribia. Joujaa so'u 4 otta 5 nüka'iria chi kashikai septiembre no'u juyakai chii. Jürütkaapa, jaa'inrapa, jüsakirapa. Eeinjana jia jüpüla pansaainjatüin jukuaippa tü a'yatawaakat jütüma napüla nayaalu'u na eiyuukana, na tepichikanairua napüshua'ale. Waa'in paa'inwale waya wane'ewai wakua, aneerü jukuaippa tü wa'yataainkat jiakana otta wayakana sümaa tü EPSIkat Anas Wayuu. Jünajaa o'uchii waya alijuna laülaayuu. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. Muy buenos días a todos, bienvenidos a Tú y yo hablemos de salud, el programa de la EPS indígena Anas Wayuu para aprender y conversar sobre cómo cuidarnos mejor. Hoy hablaremos de un tema muy importante, la nueva vacuna contra el virus sincitial respiratorio, dirigida a mujeres embarazadas entre la semana 32 y 36 de gestación. Para aclarar dudas y entender por qué esta vacuna protege a nuestros bebés desde que nacen, nos acompaña el doctor Francisco Egna, médico ginecólogo y experto líder de la EPS indígena Anas Wayuu. Doctor, bienvenido. Gracias por estar aquí. Muchas gracias por la invitación. Es un gusto poder acompañarlos y conversar sobre este avance en la protección de nuestras madres y recién nacidos. Watta'a maalü jümüin jüpüshua, anayaawatse joolu'u saa'u jaapajüin tü pütchikat so'u jütüma tü yootookot sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu. Otta müsia sütüma tü a'walakajütkat pütchi yaa sulu'ujee tü woumainkat Wajiira. So'u ka'ikat tüü, tü EPSIkat Anas Wayuu, jiiraka amüinrü wane'ewai jukua tü kasa a'ijaakat jümüin joo'opünaa tü yootookot. Joo maa'ulu yaa, aashajaain waya soo'opünaa wane vacuna sincitial respiratorio jünülia. Türa jüpülajatü tü shunuikat nümüin chi jintüikai süle'eru'ujee nii namüin na jieyuu ipuonnuukana. A'itaanüsü jünain 32 semaana chi jo'uukai süle'eru'u o 36 ipuoluin shia. Tü, eere wane kasa isakat süchiki nnojotkat jiyaawata aa'u tü shi'yataainkat tüü, nia aküjainjachi joolu'u wamüin chi atüjaakai saa'u, chi doctorkai Francisco Etna, wane ginecólogo obstetra, e'raajüshi jo'uuyuu otta süpü'üya nia tü ipuonnuukot a'yataashi jümaa otta nia a'yataashi wamaa sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu. Doctor, empecemos por lo básico y es, ¿qué es el virus sincitial respiratorio y por qué representa un riesgo importante para los recién nacidos? Watta'a maalü toktotkai. Joolu'u palajatkat asakiraa pümüin, ¿kasa wayuu tü wanülüü sincitial respiratorio maa aka joo eekat joo maa'ulu yaa jouluin nanain na ipuonnuukana? ¿Jamüsü tü sa'anasiakat nüpüla wane jintüi jemeitpa nia? El virus sincitial respiratorio es un virus muy común que afecta principalmente los pulmones y las vías respiratorias. En los bebés pequeños puede causar enfermedades graves como la bronquiolitis, las neumonías, que en algunos casos requieren hospitalización. Lo preocupante es que los recién nacidos, especialmente en sus primeros meses de vida, tienen un sistema inmunológico inmaduro y son muy vulnerables. Por eso es tan valioso que ahora tengamos una vacuna que, aplicada a la mamá en el embarazo, le va a permitir pasar defensa al bebé antes de nacer. Anuu nünüiki toktotkai, tü vacuna sincitial respiratoria, VSR müsü wane süchikijee tü sünüliakat, tü süpülajatü tü wanülüü shunuikat, süchecheru'ukat aa'in sütüma tepichi, jo'uuiwa'aya, jemeliiwa'aya ne'e. Jütüjaa naa'u chi jintüikai, jooshi ma'i süpüla jemeishilüin nia süpüla joo türa wanülüükat maa'ulu yaa, aapüsü türa bronquitis münaka, neumonía nümüin, awate'ennakat atüma nia. Tü e'itaanüsü sünain tü niikat süle'eru'uiwa'a nia, aapajatkat sütsüin naa'in chi jintüikai, nujuittapa nnojoliinjachin nia jooin süpüla türa wanülüükat shunuikat, kajüülükat atüma saa'in tepichi, süchecheru'ukat alüin saa'in tepichi, nujuittapa süchikijee süle'e tü niikat. E'itaanüsü shia sünain ipuoluiwa süpüla katsüinjatüin naa'in chi jintüikai süpülapünaa jemelin nia. En la EPS indígena Anas Wayuu estamos promoviendo la estrategia 4x4, dirigida a personas de 18 a 70 años o con enfermedades crónicas preexistentes. Consiste en evitar el consumo de tabaco, reducir el consumo de alcohol, tener una alimentación saludable rica en frutas y verduras y aumentar la actividad física. Cuatro hábitos claves para prevenir cuatro enfermedades no transmisibles, como la diabetes, el cáncer, las enfermedades cardiovasculares y pulmonares crónicas. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu, vigilado Supersalud. Tü EPSI-kat Anas Wayuu, eesü wane a'yatawaa shi'ipapa'a aa'inmajiraaya jiakanairua wane'ewai jukua jümüin jüpüshua'ale'eya. Eekai 18 juya nükaraloukta 70 juya, eere aa'inmajirawaa suulia watta saalii wanülüü. Palajatkat, nnojoishii jia akaijainjanain waneepia. Wane'eya, nnojoishii jia asüinjanain waneepia tü yootshikat. Jikapa eküülü anasü tü jüchonkat wunu'u, tü joutkat maa'u tü jayakat anainjatkat atüma, katsüinjatkat atüma jaa'in. Otta waraitta jia, juwataapa, jüsha'walaapa, nnojo ju'letüin jia, nnojo waraittüin jia jo'u mooto, jo'u süsüküleetü, waraitta jia kajuui aneenakat jia. Jaa'inmajiraapa suulia tü suukalaa münakat, tü wanülüü cáncer münakat, otta müsia watta saalii wanülüü sünainkat aa'in otta sünain wososo wane'ewai wakua. Pütchikat tü sünüiki jümüin tü EPSI-kat Anas Wayuu. Jünaja'uchi wa'alijuna laülaakai. Doctor, ¿qué beneficios ofrece esta nueva vacuna a las gestantes entre la semana 32 y 36 y cómo protege al bebé desde el nacimiento? Ajaa, wane asakiraaka. ¿Kasa sa'anasiaka joolu'u türa makuuna jeketkat namüin na ipuonnuukana, ta'itaanakat nanain sünain joo türa 32 otta 36 semana sünain ipuolu'u? ¿Otta kasa wayuu saa'inmajaka nümüin chi jintüikai, sa'anasiaka nümüin chi jintüikai, jemeipa nia? El principal beneficio es que la madre desarrolla anticuerpos contra el virus y estos pasan al bebé a través de la placenta. Así, cuando el niño nace, ya tiene una protección inmediata en sus primeros meses de vida, justamente cuando el riesgo de complicaciones es mayor. Para la madre, la vacuna es muy segura, no interfiere con el embarazo y además está generando tranquilidad al saber que está tomando una medida concreta y segura para cuidar la salud de su hijo antes de nacer. Anuule nünüiki toktotkai wamüin watta'a maatkat, tü sa'anasiakat joolu'u türa makuunakat nümüin chi jintüikai, shia sü'itaanapa sünain tü niikat, yalasü sünain tü sücho'unlakat, sütsüinjakat aka shia naa'in, ekerotsü nütalu'upünaa, süchecherüin türa nüsosokolüirua, nüpanaka, nüle'eru'upünaa, nüpüshua'ale, katsüinjain suulia malajüin nia süpüla tü wanülüükat, nujuittapa süchikijee jemelii. Otta müshia nia'aya, saa'inmajüin nia süpüla watta saalii kashi süchikijee jemelii. Müsüjase maa'ulu yaa, tü eiyüükat, süneeküin wane kasa anasü nüpüla anainjatüin shiakat otta anainjachin chi jo'uukai, nujuittapa yaajee. Talatüinjatü, nnojotsü mmolüinjatüin, nnojotsü mata'a taa'in müinjatüin, süka jamüin, wane wunu'u anasü, anainjatü shiaka otta anainjatü chi jo'uukai, shi'rüin chi watta ka'i anain, nnojoliin jooin süpüla wanülüü. ¿Sabías que muchas enfermedades respiratorias y diarreicas agudas se pueden evitar desde casa? Lava muy bien las frutas y verduras, cocina completamente los alimentos y asegúrate de consumir agua potable. Ventila tu hogar, evita cambios bruscos de temperatura y mantén buena higiene. Con pequeños hábitos prevenimos enfermedades. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Pütüjaa aa'u tü wanülüükat jünainkat tü wososokot otta tü we'iijakat atüma wane'ewai wakua. Tü atüjaa saa'inmajünaa piichipa'ajee, wule jütüma süpüshua'ale tü kasa jikakat je'itaakat juwaralu'u shiküin tü tepichikalüirua. Tü eküütkat süpüshua'ale kerouse jütüma süpülapünaa jikünüin otta müsia tü wüin asünakat a'lakajüneerü. Waawata jütüma jipiapa'a. Jo'otojoo jüpüshua eekat jüma'ana, ju'wanajaapa jüpüshua tü kasa eekat yaa jü'ünnaa, wule jipiapa'a wane'ewai jukua. Anasü tüü müinka wulere jütüma nnojoleena jia jooin süpüla wanülüü. Müsüjase'e maa'ulu yaa jünüiki jümüin tü EPSI kat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii süpüla anaa. Jünaja'uchi waya alijuna laülaa. Y por último, doctor, le comento que muchas mamás se preguntan si realmente es seguro vacunarse durante el embarazo. Doctor, ¿qué tan segura es esta vacuna y qué mensaje le daría a las gestantes para que confíen en este proceso de protección? Chiiruajatkat asakiraa nümüin toktotkai. Watta saalii eiyuu eekai asakirüin, mmotsü seema amakuunajiraa sümaa ipuoluin shia. ¿Jamüsü tü amakuunajiraakat? ¿Tansa'ayaasee wanaa sümaa amakuunajiraa wayuu ipuolu'u? Otta ¿jamüsü tü kasa saapakat süpüshua'ale tü makuunakalüirua? ¿Jamüsü pütchi namüin na jieyuu ipuonnuukana, jieyuukana maa'ulu yaa, jüpüla nnojoliinjanain mmolüin na'ite'erüinjatüin tü makuunakat nanain aa'inmajakat naya waneepia otta aa'inmajakat nachonnii? La seguridad de la vacuna ha sido ampliamente estudiada y los resultados son muy positivos. Está aprobada para su uso en gestantes porque no representa ningún riesgo para la madre ni para el bebé. Al contrario, lo que hace es fortalecer la protección de ambos. Mi mensaje en este momento a las madres es claro. Es una oportunidad única darle a su hijo un escudo protector desde que nace. Vacunarse es un acto de amor porque no solamente cuida la propia salud, sino que ofrece a su bebé defensas que lo van a acompañar en sus primeros meses de vida. Nale nünüiki toktotkai shi'ipajee tü asakiraakat. Tü makuunakat aapünakat maa'ulu yaa, watta saalii juya, ji'nnüin palajana apülapünaa sü'itaanüinjatüin sünain wayuu, lotsüjase shia pansaasü otta shia lotsü kee'ireekat saa'in süpüla anainjachin chi jo'uukai otta anainjatüin tü ipuwotkat maa'ulu yaa süpüla müle'uinjachin nia, anainjachin chi jintüikai, nujuyu'laainjachin sünain anain nia, katsüin naa'in wane'ewai nakua, shiaka otta chi jo'uukai. Otta jia, pütchikat jümüin jiakana wane'ewai jukua, jia eiyuukana, müshi nia. Tü wane palajat kasa jünüikikat, maa aka jüta'ülüin tü wanülüükat, nuulia chi jüchonkai kapülajanain jütüma. Müsia tü makuunakat, süpülajat sütsüin naa'in, anainjachin nia, otta watta ka'i süchikijee tü palajatkat kashi jemelin nia, aneechi nnojoleechi jooin süpüla tü wanülüükalüirua süchecheru'ukalu'u saa'in tepichi, türa shunui joutkat, anainjachi jo'uukai, maa aka wa'walakajüin joo shia maa'ulu jütüjaainjatüin saa'u jiakana wane'ewai jukua. Müsü nünüiki toktotkai jümüin wane'ewai jukua na jipuonnuukana. Mamitas, protegerte también es proteger a tu bebé. Durante el embarazo debes aplicarte las vacunas contra tétano, influenza, COVID-19 y DTPA. Acude al centro de salud y completa tu esquema. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Jiakana eiyuukana jüpüshua'ale, nnojoishii ne'e jia aa'inmajiraainjana. Aa'inmajiraashii chi jo'uuchonkai jüle'eru'u wane'ewai jukua wanaa jümaa ipuonnuuin jia. Jü'ite'erü tü makuunakat jünain wane'ewai jukua. Jüpülajatkat tü influenza münaka, COVID-19, DPT. Jürütkaapa sulu'umüin tü e'reje'erüle pejekat jünain. Jünüiki jümüin tü EPSI kat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Jünaja'uchi waya alijuna laülaayuu. Doctor, muchas gracias por acompañarnos y por esta información tan valiosa. Recordemos entonces, si estás en la semana 32 a 36 de embarazo y vives en Riohacha, Maicao, Manaure o Uribia, esta vacuna es para ti. Es gratuita, segura y protege a tu bebé desde que nace. Acude a los puntos de vacunación y pregunta por la vacuna contra el virus sincitial respiratorio. Agradecemos también a Reinaldo Ipuana, nuestro traductor en wayuunaiki, y a cada uno de ustedes por acompañarnos y escuchar este programa. Nos encontramos en una próxima emisión de Tú y yo hablemos de salud. Vigilado Supersalud. Hasta pronto. Anayaawatse joolu'u saa'u ka'ikat tüü saa'u jaapajüin türa pütchikat, tü yootookot sütüma tü EPSI kat Anas Wayuu. Otta anayaawatse joolu'u naa'u chi toktotkai Francisco Etna saa'u nünüiki wane'ewai nukua saa'u joo tü kasa nüküjakat achiki wamüin sotüinjatüin waa'in wane'ewai jukua tü semaana a'itaanajatkat aa'u joo türa makuunakat nanain na jieyuukana saa'u tü 32 otta tü 36 semaana nanain na ipuonnuukana. Otta müsia na kepiakana Riohacha, Maicao, Manaure, Uribia, arütkaweeshii sulu'umüin tü amakuunajüleekat, maliapalasat shia, anasü otta kato'ulu wayuu sütüma, kateena o'u na tepichikana jemeitpa naya. Jürütkaapa sulu'umüin tü amakuunajüle pejekat jünain wane'ewai jukua. Pütchikat tüü, jünüiki jümüin tü EPSI kat Anas Wayuu. Tüü, süpülajatü wanülüü sincitial respiratorio münakat napüla na ipuonnuukana napüshua. Talatshii waya jümüin, jiakana wa'lemüyuu wüinpeje'ewaliikana, wopuje'ewaliikana, uuchutu'ujeenakana otta na chajanakana palaainmüin, saa'u jaapüin tü pütchikat, ju'walakajüin tü yalajee jümüin ipuonnuu eepejeein jünain.